Snăn lŏ hĭn kâo ăt bi mni lač jăk Aê Diê, lŏ kkuh jih jang anak čô čiăng Dega khăp čiăng dôk hlăm tar ƀar lăn ala anei. Snăn ơ jih jang phung găp djuê anak čô čiăng Dega. Ară anei hĭn drei mâo lŏ klei bi tuôm sŏ ƀô̆ mta dơ̆ng, hlăm êwa angĭn, đăo Aê Diê hlăm klei mngač. Snăn klei Aê Diê blŭ leh, tơdah drei đăo Aê Diê, drei mâo klei mngač, lăn ala jing klei mmăt. Snăn. Ƀiădah bruă lăn ala, hlăm bruă klei đăo si bi ñu. Bruă phung đăo leh pô mtô, leh khua pô mtô si bi ñu. Tơdah drei jing leh phung đăo, leh anăn brei drei mâo klei mĭn ƀiă. Tơdah drei jing leh pô mtô, leh anăn brei drei mĭn ƀiă. Hlăm klei Aê Diê blŭ. Klei Aê Diê blŭ si ngă klei Aê Diê blŭ. Brei ih dôk jăk ih pô pô klei pap, ih pap brei si Aê Diê pap leh. Brei. Snăn. Ƀiădah drei leh, hdơ̆ng phung đăo, drei mâo klei čŏng, mâo klei ăl, mâo klei nač, leh anăn čiăng arăng tui hlue pô. Amâo tui hlue Aê Diê, mâo tui hlue pô. Ya mâo phung đăo kơ Aê Diê hă? Ơ jih jang phung găp djuê anak čô čiăng Dega hlăm klei đăo khăp Aê Diê. Leh hlei pô ngă kơ phung đăo, mnuih anăn jing bruă anăn bruă yang jhat. Ƀu djŏ bruă mơ̆ng Aê Diê. Bruă mơ̆ng Aê Diê, thâo pap, thâo khăp, thâo bi đru, thâo čŭng, thâo bi mđĭ ai, leh anăn mâo sa ai. Anei, ñu pia dôk hlăm klei mngač anăn bruă Aê Diê. Ară anei hĭn anei mâo lu mnuih hriê, ƀă čar Siam anei, ƀă čar Siam, ƀă čar Amêrika, amâodah lač čar Việt Nam, čar găp ngư drei. Ară anei hĭn phung đăo, hdơ̆ng phung đăo klei bi kăp. Amâo thâo săng dôk anei. Snăn hlăm klei Aê Diê blŭ ñu lač hlăm klei bi kăp. Hlei pô bi kdơ̆ng hŏng phung anak čô Aê Diê phung đăo, pô anăn jing sang Aê Diê Satan. Jing sang Aê Diê Satan. Arăng ngă ƀaptem, ñu čiăng ngă ƀaptem. Arăng khăt leh, ñu čiăng leh khăt. Arăng bi knă djăp leh, ñu čiăng nao ti ñu mơh. Leh bi kah dơ̆ng, čiăng čŭn ŭt knap ñu dơ̆ng. Ih hdơr mơ̆ ti ƀuôn Pô Tam. Leh bŏ yăm ngă jăk. Mĭn kơ bŏ yăm ngă jăk, bŏ yăm ngă jhat. Ară anei hĭn ƀă čar Thái Lan anăn msĕ. Ƀă čar Mi anăn msĕ. Snăn dôk anăn brei drei răng, anăn yơh, Aê Diê lač khua pô mtô soh. Snăn ênuk đưm đă lŏ. Khua Yang Yêsu ñu hriê ti lăn ala ñu lač kơ Nikôdem. Tơdah ŏng amâo mâo kkiêng ƀơ̆ng mrâo, ŏng amâo dưi mŭt ƀuôn ala mtao Aê Diê ôh. Ya ngă, amâo klei dơ̆ng mlih ôh. Ngă kơ phung đăo. Tui hlue Khua Yang Yêsu. Yang Yêsu ñu hriê, ñu dưi ngă jih jang, ƀiădah ñu amâo mâo dưi ngă ôh. Snăn, anei ñu čŏng, ñu ăl, ñu nač. Leh anăn duah lu hdră êlan čiăng ngă kơ Yang Yêsu ƀiădah amâo dưi. Tơl pơ̆ng ti kyâo kal. Ƀiădah bi mă amâo dưi. Klei djiê amâo dưi djă ñu. Klei brŭ amâo dưi djă ñu. Ƀiădah Yang Yêsu nao hŏng klei kpă, klei mă nao tui si klei Aê Diê. Snăn hĭn, ƀuôn ala mtao Aê Diê, ñu mâo dua. Ti anôk dua? Ară anei hĭn, ƀuôn ala mtao Aê Diê hlăm grăp čô drei. Tơdah drei amâo mâo klei kmhal, klei soh bruă drei ngă. Êngao hdơ̆ng drei, dôk čŭt hdơ̆ng drei, kaliar hdơ̆ng drei. Jao phung ayŏng adei, phung roh, dôk anăn drei amâo dưi mŭt ƀuôn ala mtao Aê Diê. Ƀuôn ala mtao Aê Diê. Hlăm drei, mơ̆ng ƀuôn tal sa. Khua Yang Yêsu, Aê Diê lač, Y-Pôl ñu čih tinăn. Diih amâo thâo hĕ, diih jing sang Yang Mngăt Jăk Aê Diê. Tơdah sa čô bi rai sang Aê Diê, Aê Diê srăng bi rai ñu. Snăn hĭn phung drei, bi mŭt kơ mnuih. Phung đăo ñu amâo mâo bi mŭt kơ mnuih ôh. Ară anei hĭn drei bi kdơ̆ng, hŏng phung sran yang jhat, ƀai, ngă kơ anak čô čiăng Dega drei. Mă lăn ala, čăm phung đăo, krư̆ phung đăo. Phung đăo tui hlue ñu, ñu amâo ngă ôh. Phung đăo dôk hlăm ñu, ñu amâo ngă ôh. Tŭ ư leh, jing ñu leh anăn. Ăt ñu phung đăo, ăt ñu bi kƀĭn, ăt ñu mâo sang phung pŭ. Ƀiădah leh sang Aê Diê anăn ñu pia sang Aê Diê Satan, yang jhat. Pô anei hĭn, phung đuĕ klei arăng ngă jhat, čiăng krư̆, čiăng đăo, čiăng bi mdĭng dua, lu hdră êlan bi mdưm klei soh. Truh ti hruê ba čar Siam anei, đuĕ ačar ƀuôn kai ăt dôk ngă hdơ̆ng drei. Amâo mâo mdê ôh, jih jang phung ayŏng adei, phung mtô, ƀiădah phung mtô anăn jing mă bruă, Yuăn pia làm tay sai của Satan. Tức là việc đó là việc của ma quỷ, không phải là việc của Đức Chúa Trời. Tơdah bruă mơ̆ng Aê Diê, Aê Diê bi khăp, klei pap, thâo đru hdơ̆ng drei, thâo bi mguôp hdơ̆ng drei. Djŏ bruă Aê Diê anăn. Ară anei hĭn amâo djŏ bruă Aê Diê ôh, mă bruă klei bi kah mbha phung. Mă bruă čŏng ăl kơ ayŏng adei. Yang jhat ñu ăl leh kơ drei. Sĭt mơ̆ng phung mtao kiă kriê lăn ala Việt Nam, Yuăn mă bruă ngă leh kơ drei. Drei đuĕ mơ̆ng anei, drei bi kdơ̆ng čiăng mâo klei jăk, drei čiăng mâo klei siam, čiăng mâo klei mtăp mđơr. Leh anăn drei čiăng mâo klei êngiê, drei čiăng mâo klei nao trai nao dih, mâo klei mơak. Ƀiădah ñu amâo tŭ ôh, ngă jhat kơ drei, anăn drei đuĕ mơ̆ng anei. Truh hruê ba trih, hruê ba čar Siam anei, ăt msĕ mơh. Ăt bi ngă hdơ̆ng drei. Ñu lač lĕ mâo Aê Diê, ñu lač mâo Khua Yang. Snăn, si ngă Khua Yang, si ngă Aê Diê. Kyua ka phung anăn ka tŭm găn kơ klei Aê Diê blŭ ôh. Ka arăng mâo wah lač kơ ñu leh ăt mĭn hlăm adŭ hriăm ôh phung anăn. Ơ jih jang phung anak jih jang Dêga dôk hlăm čar Siam anei, amâodah hlăm tui ih čar dôk, brei ih đuĕ kbưi mơ̆ng phung anăn. Tơdah ih tui hlue nao phung klei bi kah mbha anăn djuê. Ih anăn jing bruă anăn bruă Satan. Phung bum ƀlă kơ atăt phung bum ƀlă lĕ nao ƀăng. Aê Diê bi kmhal phung mgao. Aê Diê bi kmhal phung amâo mâo klei khăp, phung amâo mâo klei pap. Aê Diê bi kmhal leh anăn phung ngă jhat kơ phung đăo sĭt nik. Kơ anăn drei jing phung đăo sĭt nik, leh anăn drei bi kdơ̆ng hŏng klei jhat. Drei bi kdơ̆ng hŏng klei jăk. Ƀiădah drei ngă klei jăk leh drei bi kdơ̆ng klei kơ arăng jhat. Drei amâo thâo ôh, msĕ si hlăm drei, mơ̆ng asei drei, mơ̆ng anak drei, si ñu jing. Drei tơlĕ kơ arăng, drei arăng, tui anei. Drei jing sa Aê Diê, sa Khua Yang, sa Batem, sa Yang Mngăt Jăk. Klei pô đăo kơ klei mrâo mrang jăk. Drei jing sa yơh, drei mâo klei bi khăp, drei mâo klei bi pap, drei mâo klei thâo bi đru hdơ̆ng drei. Snăn kăn ñu mâo klei Aê Diê ñu pap kơ drei. Tơdah drei mâo klei ngă klei bi kah mbha, dŏ anăn amâo djŏ bruă mơ̆ng Aê Diê, anăn jing bruă mơ̆ng Satan yang jhat arăng. Anăn yơh sa si, ƀuôn ala mtao Aê Diê, Yuăn pia thiên đàng thứ nhất, dôk hlăm drei. Thiên đàng thứ hai, là đàng drei dưi mơ̆ng anăn. Drei dưi mơ̆ng ară anei hĭn kah, drei Aê Diê ñu tŭ ư drei đủ điều kiện. Leh anăn djăp đủ tiêu chuẩn được vào được thiên đàng đó. Tơdah drei amâo djăp ôh bruă drei ngă, klei čŏng, klei ăl, klei nač kơ ayŏng adei, ngă ayŏng adei. Drei amâo đủ, amâo djăp ôh, ayŏng adei, không đủ được điều kiện, không đủ tiêu chuẩn, không vào được thiên đàng. Đức Chúa Giêsu ngồi trên bên tay phải của Chúa Cha. Snăn, drei amâo dưi nao trăn anăn, ƀiădah drei mâo klei čŏng, mâo klei ăl, mtô anăn pap leh, mtô anăn pap leh, amâo djŏ tui si klei blŭ ôh. Lu hdră êlan klei ngă soh hlăm lăn ala anei. Lač kơ ih klei dôk jăk, lač kơ ih mă, leh anăn pian kơ ih klei bi ruah. Anăn kâo ăt bi mdơr jăk Aê Diê, lŏ kŭ jih jang anak ih čiăng Dêga, khăp čiăng dơ̆ng mŭt, đăm ruă ih tao Aê Diê, klei sĭt nik dôk hlăm êngiê. Kâo čih tơdah. Amen.